Daut es nich waut Niet, daut fate Menschen dee lieden unja Zuckakrankheit, huach Blootdruck un Hoattrubbel. Oba 40 Prozent von Menschen met een jesundet Jewicht stoawen von dise selwje Krankheiten. Wuarom es daut? En mien latstet Video räd ekj von woo one Insulin kaun de Kjarpa nich Blootzucka brucken. Insulin, daut es de Schlätel waut de Zellen oppschlit un Blootzucka doa nenn lat. Soo, nu näm wie eene jesunde Persoon, dee at eene vollstendje Moltiet, de Blootzucka jeit nopp, Insulin kjemt de Lenj, lat Zucka en de Zellen nenn. Daut äwaje woat en de Läwa wajchjelajcht fa een poa Stunden no de Moltiet un dan schekjt daut trigj en Bloot nenn. Soo, Muskelzellen sent soo aus Kuffels. Dee kjennen bloos soo väl hoolen. Un Fattzellen, dee sent soo aus Blosen. Dee pusten opp soo lang aus de Äten es. Un dee brucken nich bloos Fat. Dee nämen Zucka un vewekjlen daut en Fat fa lota. Soo, waut woat passieren, wan wie onse Persoon ver de Moltiet nu een bät extra Insulin unjaspretzen? Well, doa woat väl mea Zucka en de Zellen veschwinjen. Un wua blift daut aula? En de Fattzellen. Dien Blootzucka, dee kjemt rauf un daut lat dien Vestaunt weeten, du saust mea äten. Hast mol jehieet sajen, daut een Soda met eene Moltiet drinkjen kost mea äten? Well, daut es wäajens een Soda drinkjen es soo väl aus Insulin unjaspretzen. Du woascht kjennen seenen, daut Insulin es veauntwuatlich, Zucka aus Fat wajchtostoppen. Soo, denkjen jie doano von Leptin? Daut woat en de Fattzellen jemoakt un daut lat dien Hypothalamus ooda dien Thermostat en dien Kopp weeten, du saust nich soo sea äten. Bloos doa es een Trubbel. Wan doa huach Insulin es, lat dee daut Leptin nich bat em Vestaunt. Soo, kjenn jie dän Trubbel hia seenen? Ekj räd von waut passieet, wan wie dise Persoon wudden met Insulin unjaspretzen. Oba daut brukt nich unjajesprezt. Wie doonen daut to ons selfst jieda Dach. Oba waut krakjt schift dien Insulin soo nopp? Zucka haft daut mieeschte Schult, oba nich aule Zucka schift dien Insulin nopp. Daut ieeschte ha wie Glucose, ooda Blootzucka. Daut es waut de Kjarpa brukt fa Energie, un daut es een eefacha Zucka. Wan ekj saj eefach, dan meent daut besteit von een eenzeljet Molekjul. Carbs, daut sent bloos lange Kjäden von Glucose. Je korta dise Kjäden sent, je busier woat daut von de Moag veoabeit un je dolla schift daut dien Insulin nopp. Een Biespel wudd sennen, eene Eadschock woat väl busier veoabeit dan een Kompje Hoawegrett. Daut näakjste es Fructose. Daut es soo een eefacha Zucka un daut finj wie en mieeschte Frucht. Daut es sea seet, oba daut kaun bloos von de Läwa jebrukt woaren, soo daut haft kjeen Endruck aun Insulin. Daut näakjste es Sucrose. Dit es waut wie wudden jeweenlichen Zucka nanen. Un daut besteit von haulf Glucose un haulf Fructose. Daut woat sea busich en de Moag veoabeit un daut schift dien Insulin daut hechste. Daut latste, daut es High Fructose Corn Syrup. Daut es krakjt soo aus sikj daut hieet. Daut es huach en Fructose un daut es von Korn jemoakt. Dit kjeem en Jebruck en de 1960s. Wäajens daut soo väl billja wia aus aundre Zucka, wia daut boolt en aulet Äten to finjen. Un wäajens daut soo huach en Fructose wia, jleewen Menschen, daut wia väl bäta fa die. Oba dee Froag es veleicht, wuarom schmakjt de Zucka soo goot? Toom dit beauntwuaden, mott wie een bät von Dopamin räden. Dopamin, daut es een Chemical en dien Vestaunt, waut die beloont, wan du waut Nutzboaret deist. Daut es wuarom wie ons soo goot feelen, wan wie eene schwoare Oabeit jedonen haben. De Vestaunt es enjestalt, daut daut de Dinja well doonen, waut die daut mieeschte Dopamin jeft. Oba doa es een Wajch, dit Dopamin to kjrieen, onen de schwoare Oabeit to doonen. Jiedet Mol, wan dien Phone klinjat, dan kjrichst du een kjlien bät Dopamin. Wan du Facebook ooda WhatsApp oppmoakst, dan kjrichst du een bät Dopamin. Un Zucka jeft ons uk Dopamin. Daut es wuarom wie soo sea sichtich nu sent. Soo, wie haben eene pretty good idea, waut met Glucose passieet. Oba waut passieet met Fructose? Wuarom schift daut dien Insulin nich nopp? Un meent daut dan, daut es jesunda? Wan de Kjarpa well Fructose brucken, mott de Läwa daut ieescht en Blootzucka vewekjlen. Oba ekj säd ieescht daut, wan wie Zucka äten, daut es haulf Fructose un haulf Glucose. Soo, jeweenlich ne Moltiet haft aul jenuach Blootzucka, daut de Kjarpa brukt daut Fructose äwahaupt nich. Soo, de Läwa nemt daut bloos un lajcht daut wajch aus Fat. Soo, jiedatsmol wan wie een Soda drinkjen ooda ne zuckaje Moltiet han, haulf von daut jeit direkt no Fat, rom de Läwa. Soo, wan du nu wurscht schwoa exercisen ooda lange Tiet one äten gonen, dan woat daut Fat aufjebrukt woaren. Oba mieeschte von ons loten daut bloos sacht aufsaumlen. Soo, daut selwje passieet, wan du äwahandich Alkohol drinkjen deist. Un daut jeft waut wie nanen fatty liver disease. Un daut es, wua diene Läwa nich mea schauft, soo aus dee saul. En Amerika han eent en aule vea Menschen dise Krankheit. Too gooda Latst woat diene Läwa opphieren met schaufen ooda du kjrichst Zuckakrankheit. So, es Fructose jesunda? Waut jleefst du? Cortisol es een groota Deel veauntwuatlich, wuarom Menschen soo onjesunt sent un daut soo väl Menschen Jewicht oppnämen. Wäajens Cortisol nanen see dän Stresshormon. Waut dee deit, es schirmen, daut doa emma een Deel Zucka em Bloot es. Un dee deit daut met dän Insulin noppschuwen. Oba to waut? Ekj weet, ieescht emol een Spieljel fa een Baseball un dan noch mol dan knoll dän Ball äwa dän Nobasch äaren Tun. Eent von ons must dän Ball dan trigjhoolen. So, wan hee ieescht emol äwa dän Tun wia, dan jinkj am sien Cortisol wiet nopp. Oba daut wia goot, wäajens wan ekj dän Ball ieescht haud, dan mott ekj dän stäakjen loten von dän Hunt. See, daut es wan eenem Cortisol fält. Oba wan wie emma Cortisol han, wan wie emma Stress sent, daut venicht onse Jesuntheit. Un dan moakt ons äwawajchtich, dan hungat ons no Äten, waut leicht vedeift es, daut es wuarom dan äten wie Ice Cream, Chocolates un Tweeback. Daut es soon leichtet Äten. Un daut es sea Massen daut. Wan du nich goot schlapst ooda nich jenuach Schlop kjrichst, dan woat dien Cortisol tweemol soo huach sennen dän näakjsten Dach. Schlop es wiet wichtja fa diene Jesuntheit aus Exercise ooda goot äten. Wan du nich jenuach Schlop kjrichst, dan fikjst daut ea die Angst, sest waut daut es. Ekj woa noch een poa Video moaken, woo wie kjennen onsen Cortisol raufbrinjen un bäta schlopen, oba ekj woa die hia een kjlien bät Rot jäwen. Proow en jieda Dach een bät to exercisen, even wan du bloos fa een walk jeist. Moak secha, daut du en eene gaunz diestre Stow schlapst un daut et doa nich woama es aus 19 Grod. Un wan du Koffe drinkjen deist, proow mol fa eene Wäakj opptohieren, sest daut woat een Unjascheet moaken. Wie han veleicht mol aula jehieet, daut tweschen Äten, daut es goot fa die. Dan mott du mea un mea Äten vebrennen un dan atst du nich soo sea opp de näakjste Moltiet. Tweschen Äten, aules waut daut deit, es dien Insulin huach hoolen un dien Appetit vedoawen. So, horch no diene Mame, wan dee sajcht, ät nich soo sea tweschen Äten. So, waut passieet, wan wie nu emma huach Insulin han? Well, daut es met dise Koffe. Je mea ekj drink, je mea mott ekj drinkjen, daut woat doawen daut. Wan du dan too väl Insulin em Bloot hast, dan nämen de Zellen daut nich mea aun. Un dit nanen wie insulin resistance. Wan dit ieescht passieet, dan sent wie en Trubbel. Wäajens nu kjrieen de Zellen nich mea jenuach toom äten. Un woo fikjst de Kjarpa daut? Dee moakt mea Insulin. Kjenn jie seenen, woo dit hanjeit? Je mea Insulin doa es, je mea Fat woat wajchjelajcht un weinja Fat woat jebrukt. Un leptin kaun nich mea boppen Vestaunt. See, soo lang aus doa Insulin em Bloot es, kaun de Kjarpa nich Fat vebrennen. Mieeschte Menschen, wan dee schlopen gonen, dan kjemt de Insulin rauf un dan es wan de Kjarpa aunfangt Fat to vebrennen. Oba wäa dee soo huach Insulin haft, dee kjemt never bat doa, wäajens daut diet de Nacht äwa daut Insulin ut däm Bloot rut to pompen. Un wan dee Persoon nu daut ieeschte zemorjes waut een Kjarpkje seete Cereal oppat, well, dan fangt daut bloos von freschen aun. See, de Kjarpa, dee kaun sest nuscht doonen aus bloos Fat woaren. Dit es woo wie onsen Thermostat sachtkjes noppbrinjen un wan wie nu dan proowen de Jewicht auftonämen, kjenn wie daut onmäajlich. Un wan dit soo wieda jeit, daut jeft Numma twee Zuckakrankheit. Daut es wua daut Insulin schauft äwahaupt nich mea en dän Kjarpa. Dan motst du aunfangen Pellen to brucken un soo wieda noch even mea Insulin en dän Kjarpa nenn spretzen. Un dan jeft daut huach Blootdruck, diene Lewa hieet opp met schaufen, Kjräft un Hoatschlach. Oba aul dit passieet soo sacht, daut wie woaren daut nich ea en, bat wie ieescht em Hospital sent. So, de Grunt wuarom ekj dise Videos moak, es ekj well han Menschen sellen seenen woo dee äaren Kjarpa venichten, ea daut too lot es. Wie han jeseenen wuarom wie Jewicht oppnämen, un en daut näakjste Video woa wie räden von woo kjenn wie daut omendren. Ekj weet daut es nich leicht, oba daut es mäajlich. So, dankscheen fa kjikjen, un seenen wie ons näakjste Mol.